La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. Beneficios de la biodiversidad. Muchas personas valoran paisajes y espacios naturales para su descanso, reflexión y espiritualidad, o visitan lugares con belleza natural para conectar con su interior y la naturaleza. La montaña es nuestra alma, protector y guía de vida. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti urusa kamtamizna Pit Para Kwirakin Suashpa Pueblo Awakin. Watta iztuz mɨlam suashpa. Kusha kwana wa pashiamti katsa surane, manazane cham kwaizkutninmui, minninmui, izpulta kujninmui, chine iznamami pɨna wat saltane, kujna paña kalchu ɨnkalkasa. Ɨnkalne au izpul i, kwirakim i, kara anmui au ka puranpa. Ane maza kainam i Pit Para Kwirakin, yen waintu FCAEkasa, kara kiwaintu Fondo de Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.